Mayap a Sabadu, Jo! Chachu na ku na naman keng gera, Jo, o. Ay, ne, katambak ing labada ku. Sisimen ku pin kanini ing di koloran pu itang maputi, o. Ampong underwear, e, nu ku, kabang nas, bagya na ku mu, Jo. O, tabalu ta kanini, nu, mitalakad ku pa keng labada ngeni, nu ku, karakal, Jo, katambak. O, peglako ku ngan ing bedsheet, ing punda, ampo ing ulas, pinipi ku na ngan, Jo, mamaunan tau, Jo. O, kabang padurut ku pa itang maragul, Jo, maglutu ku pa, bang kanita, patse me lutu na, mamangan na ku, Jo. O, siyempre, Jo, dapat patse mamipi ka, maglutu na ka naman. O, alang-alang potang kayari mung memipi karin ka pa maglutu, nu ku, siyempre, mararab na ka kanita, Jo. O, ine, nguna keng gisa king mapaling kawali, ampo mapaling taba, itang laya, potang kaya itang bawang, ampo sibuyas. O, siyempre, bagu, kapimakan ya man keng Bicol Express yan, Jo. O, uling Kapampangan yang meglutu, Jo, ing lagyu na nining nilutu ku, Kapampangan Express, pero manuk ya, Jo, ya babi, wa, pitsu ya, peg-slice ke mu makanyang kalati, Jo. Alulang pitsure, Jo, anggang benging ulam ngayan, o, nang kasakit ba-budget. O, pelalung manuk, Jo, mitatas e na megbaba. O, dati naman, Jo, akawa tayang 120 anggang 130 ing manuk, o, ngeni, 160, anggang pang 180 ne, Jo, nu ku. Tama ka na, nu ka mag-budget ngeni. O, e, gana-gana, mitatas e na megbaba, loleng nang melyari. O, minuna ke lege itang pangaduang gata, Jo, ne. Tang pakayi, Jo, peboren ke pang bukal-bukal, tsaka me pakagogo, Jo. Bang ata magpante-pante itang lambu ning kekatamung manuk. O, siyempre, lege ku na itang pampalasa tamung tune, itang Chocobot. Wa, babi a flavor, Jo, pwede ne man. O, alup mu namu, Jo, ing asawa ku namung mag-budget ketang aldo-aldong ulaman. Matabalu na nung makananu ing mag-budget. O, ikatamung inda, mamoblema tamu aldo-aldo, no? Et nung makananu tayu isadsad itang sweldung bibie da kekatamu. Di ba, Jo? Nu ku, makarelate kayu ngan? O, Diyos ku, reng namu, kwatren yata makarelate keng kekatamung panandaman, kekatamung pakakalulu, ne, Jo? O, inyang mamamala na itang pangaduang gata, Jo, lege ku na itang unang piga, itang pinakamakatas, wa, Jo, itang maputing-maputing gata. Tang kaya, Jo, sebayan ku na ing legeng sayote, wa, Jo, dinan keng sayote, bang kanita tine mangguleng kekatamung Kapampangan Express. Tsaka ku ne dibura na paminta is life. Siyempre, bali na ku man, e mawala yan, yang nu karing pamaglutu, ne, Jo. Tang kaya, Jo, lege ku na rin itang pampaparas tamu, itang siling makaba ampong siling labuyu. Saktu ya mu ing paras na, Jo, o. O, tsang kaya, Jo, dinan ku neng bulung lara, nyaman-nyaman yang pampabanglu, Jo. E ke masyadung pekapalangin kekatamung Kapampangan Express, kasi buri da ring kayabe ku keng bale. Itang atilang ambula keng mapaling nasi, Jo. O, pinapinandit mu kanini, patdan ku neng kalang, lutu ne kanini, Jo. Goods ne kanini. Plating ta na kanini, Jo. Siyempre, patse atin tang plating, atin tang pasuabi, wa. Kung tayo ay matanda na, sana'y di tayo magbago. At kailan may, nasaan may, ito ang pangarap ko. Makuha mo pa kayang ako'y hakan at yakapin. Ooh, hanggang sa pagtanda natin, nagtatanong lang sa'yo, ako ba kaya'y ibigin mo? Kung maputi na ang buhok ko. Pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayong mangangarap sa nakaraan natin. Ang nakalipas ay babalik natin. Ooh, ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako, ang pag-ibig ko lang. Maputi nang buhok ko, kahit maputi nang buhok ko. O, melutu na mu rin kanakung lulutu, Jo. Inari ku na pa ing luluglugan, bang kanita. Kayari ning luluglugan, mama, nganaku mu. O, pota kasi me nganaku, Jo. Tamad na ku kasi mapsi na ku kanita, Jo. E, balu yu naman, e. O, pepasable ku na pa itang short-short ampo itang underwear da reng anak, Jo, a. O, mangalambut na ku, mangan na ku pa karela, muna na ku kekayu, aku. E ku na agyu, malilyo na ku, aku. Pota mitomba ku keni, aku karela. O sige, ma, mangan na ka, muna na ka, pota mituag ka pa keni, da ka bu, na kang kataba, da kanaku. Busitan da ku pa, Jo, imbes na kayan na ku, bubusitan da ku pa. O, biru-biru mu ita naman, Jo, balu ku naman, majoke la naman reng anak kung kalupa ku. O, pangabagya mu kanyan, patse mipainawa kami, munta ke pa kanyang bookstore, atin lang pasali keng eskwela, Jo. O, ini, Jo, mamili i Chelsea Kate keng kailangan na keng eskwela, mangailangan ya kanung clear book. O, sabi ku karela, o, nanu pa ing kailangan yu, tsuta na mu rin keni bookstore, magsali na kayu, aku karela. O, ini, i Clinte ya, megisan yang anu, itang pad paper, no? Sige, aku, manakad ka na adua nang pad, aku, banta atin nang keng bale, aku, atin na kang stock keng bale, aku kaya. O, ini, pamayad na. Kayari mi kanini, munta kami keni keng kai, Jo, keni Happy Judah, o, atin kaming payudang milk tea, Jo, o, bawing-bawi kami ngeni, milabas ing merienda mi, Jo. Maluat neng makatalakad keni, Jo, at kasalukuyan ya pa mu rin makatalakad, wa. Keni ya mu, Jo, makatalakad keni Santo Rosario Street, Angeles City. Kening dane ning pisamban maragul, Jo, wa, lele Jollibee ampong McDonald's. Kalub mu pin kening shop da, wa, mikarimla na kami, lakwan na kalisangan uling maka-air conditioner, Jo. Atin la namang titindang takoyaki keni, wa. Kalub mu pin keng shop da, tabing da ka nang anu na nang order mu, Jo, wa. Nung ka-friendly keni reng crew da. O, ini, Jo, nakakarakal pagpilian flavor nung nanung buri mu. Shoutout kang ati, ampo kang kuya. O, ninu kekayu reng mahilig keng takoyaki, Jo, ampo milk tea, keni na kayu mangan, banta two in one ya, Jo. Madakal luklukan keni, pwede kang magduyan-duyan keni, Jo, lawen me i Clinte yu, pemiling seng kayu, o. Migsasane naman, Jo. O, sabi na kanaku, masali kang duyan makanini, a, neng kasanting, ana kanaku. Pesalwanan na ku pin nganaku. O, sabi ku kang Chelsea Kate, picturan mu kami keni, aku. Video ya pala, ing nganaku. O, kabang gagawan da la reng orders mi, Jo, ating lilub a i bapa. O, magtinda yang makanini. O, melunus ku rugu kaya, maglaku yang makanini. O, makarelate ku rugu kareng maglakung kapangan makanyan. E, aranasan ku yan, Jo, nang magtinda kung ice candy ampong pulburun, wa. Dyang mapali, Jo, lalakaran ke, bakanta makabenta mu para kareng pamilya. O, sinali ku, Jo, gang atlu mung balut, atlu dinalan kanu kareni, bang kanita rugu ya, mabasyu i bapa. Keng kapalyam-palyam rugu, dadala na reng paninda na, kasaludu ku kang bapa, neng kasipag. O, ini pin, Jo, nung makananu de sasangkapan ing milk tea da. Solid ne man, Jo, keng pa cream cheese da, wa, bawing-bawi. Ayan ne, atin na ding pearl ampo itang singkapan dang kai, milk tea. Ayan, Jo, ne, kanyaman, a. Dakal salamat, Jo, kang Sir Rod Rivera, keng payuda nang milk tea, karakal, o. Sabi ku pin kaya, dyang ita mung kai, regular size, o, binye na rugu, big size, ne, bawing-bawi, o, ine pin, atsu na ke bale. Kanya-kanya nang dampot kaninu nang buri dang flavor, Jo. O, manyaman ngan, Jo, e, tikman ku ngan pin alus ing karelang binyeng flavor a ini. Ay, neng best seller da, Jo, o, lawen me, ne, mapakagogo, mene, Jo, atin ya pang pakay. Katula ku, ne, balu de pa mu itang linya ku, Jo. Mipresko ing kekaming ngala-ngala, Jo, keng binye dang pa-milk tea keng Happy Judah. Kanyaman, solid, Jo. Salamat, Happy Judah. Solid ya, Jo. Sarap na sarap. The best. The best. Manyaman ya, Jo. Thank you, Happy Judah. O, ne, Jo, nung bisa kung mag-order keni Happy Judah, o, pwede kung pa-Grab or kaya munta na ku mismu keng kai, keng shop da, Jo, o. Manyaman at malinis pa, Jo. Solid, Jo. Promise. O, lagi ke rin mag-order keni, Jo. Kanyaman, thank you so much. God bless. I love you all. Kalagu na, ne.